Ila, ko meliak uku yo. Coa uku kidek we. Ko madeak uku kidek. Keliak uku baes, uku baes o, coa kidek. Ko madeak kuaso baes ne we, keliak ne nyung ano ho. Kuang, kuang ho. Baes kan? Kutu ko madeak kuaso baes, bi baes sesei. Keliak uku. Uku bareng ngen Kanduyung. Namo Kanduyung? Baes o Kanduyung, ha. Bajau ba, bajau kan o, ha. Keliak baes. Baes kan? Bajau ba, bajau kan. Ko madeak uku kidek o, iri ko jatuh ne da. Iri ba, coa te nam madeak, keliak si bagak tun o kidek o ba. Uku baes yo, keliak uku berpose. Baes kan? Iknoi ko madeak uku kidek, iri. Ko coa mimo tu baes tun. Ko lok baes suang, coa ko nam baes suang. Dau tun bak denio ba.